Лугьузва сагьабиди: كان صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخل الكنيف قال: بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, кӀвачин рекьиз фидайла, икӀ лугьудай тир: بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Ва имам Агьмад ва масабуру риваятнава, кӀвачин рекьяй акъатайла, غفرانك лугьудай тир. Ва Бухаридин риваятда атайвал, أعوذ بالله من الخبث والخبائث, гьакӀ лагьайтӀани жеда. Яни, я Аллагь, ви тӀварцӀелди гьахьзава, я Аллагь, зун чиркин ва мурдар шейэрикай хуьх. Алимри лугьузва хьи, яни эркек ва диши шейтӀанрикай хуьн, я Аллагь, вавай тӀалабзава лагьай чӀал я. Яни кӀвачин рекьиз гьахьдайла, гьич тахьай виридалай тӀимил бисмиллагь лагьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа Ибн Мажади риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва: инсанрин авратрин ва жинерин арада авай перде кӀвачин рекьиз фейила, бисмиллагь лугьун я. Яни бисмиллагь лагьайла, шейтӀанриз ви аврат аквазвач, шейтӀанрин вилериз аквазвач. Ва гьакӀани Ибн Мажади риваятнавай гьадисда лугьузва хьи, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, кӀвачин рекьер, яни туалетар, анаг шейтӀанар жезвай чкаяр я. Гьакила гьаниз гьахьдайла лугьузва: أعوذ بالله من الخبث والخبائث. Са риваятда: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Яни خُبْثِ лагьайтӀани жезва, خُبُثِ лагьайтӀани. Кьведни дуьзгуьн язва. Мана чна лагьанай: я Аллагь, эркек ва диши шейтӀанрин шар-зияндикай хуьн. Бязи алимри лугьузва хьи, гьам гьамани я ва гьакӀани, яни асивиликай, чиркин мурдар амалар ва кӀвалахрикай, гафарикай, я Аллагь, хуьн вуна, вавай куьмек тӀалабзава, вавай тӀалабзава лагьай чӀал я. Ва гьакӀани эгер инсанди чуьлда игьтияж кьилиз акъудиз кӀан хьайитӀа, яни авратар аквадалди, пекер агъуздалди, дуьа кӀелзава. Гьич тахьай бисмиллагь лугьузва. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, чаз и зурба келима бисмиллагь чирнавай. Ва гьакӀани сунна я кӀвализ хъфидайла бисмиллагь лугьун. ШейтӀанар гьахь жезвай туш. Пекер хутӀадайла бисмиллагь лугьун. Гьа гаф лугьун кумазни ви беден аквазвач. ШейтӀанар килигзавайди, беденриз килигзавайди, дишегьлийриз килигзавайди. Бисмиллагь лагьайла абуруз аквазвач. Яни абур шейтӀанар, яни шар эгьли я, зиян, зарар гузвай. Аллагьди хуьзва гьа и зикир, дуьа себеб хьана. Яни фу недал бисмиллагь лагьайла шейтӀандивай нез жезвач. Бисмиллагь лагьана кӀевнавай рак шейтӀандивай ахъа жезвач. Бисмиллагь лагьана кӀевнавай къаб гьаниз гьахьна зиян гуз жезвач. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз.